Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аполитикатә партиа «Аԥсны аекономика арҿиара» имҩаԥнагеит аилацәажәара адепутатцәа рхыԥхьаӡаразы азакәан апроект. Амилаҭ библиотека иаарласны аусура иалагоит. Изеиԥшрахозеи сынтәа аӡынра Аԥсны, аҳауагәаҭаҩцәа иҟарҵо алкаа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟаз ақәоурақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа аиуит Егри Ԥсоуи еимаздо амҩаду. Убас Урыстәыла аҳәаа аҟынтә уанаауа, 11-тәи акилометр азааигәара амҩа ахәҭак ҿыбгеит. Аҭагылазаашьа аруадаҩуеит араҟа амҩа ахьҭшәоу. Насгьы иазгәаҭатәуп ҵаҟа зынӡа иааигәаны араҟа аихамҩа шиасуа. Амш цәгьақәа ҟалар иалшоит даҽазныкгьы амҩа еиҭа иҿыбгар. Усҟан ацаҟьа аԥҽыхақәа аихамҩа ԥхасҭа аарҭар алшоит. Иазгәаҭатәуп иара убас амҩа ахьҭшәоу иахҟьаны араҟа арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгаразы атехника ҷыда ахархәара шыуадаҩхо. Аҳәынҭқарратә еилакқәа «Аԥснымҩеи» «Аԥсныргылареи» реиҳабацәа Леонид Лолуеи Игор Казанбеи ишҳарҳәаз ала, иҟоуп амҩа ашьақәыргыларазы ҩ-проектк. Урҭ арбанқәоу мышқәак рыла еилкаахоит. Аполитикатә партиа «Аԥсны аекономика арҿиара» аԥшьгарала иахьа имҩаԥысит адепутатцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы Жәлар реизара актәи аԥхьарала иаднакылаз азакәан апроект алацәажәара. Аилацәажәара рхы аладырхәт Аԥсны ашәҟәы иҭагалоу аполитикатә партиақәа фба рхаҭарнакцәа зегьы. Апартиа «Аԥсны аекономикатә ҿиара» анапхгара ирҳәеит уаанӡа аус шадырулахьаз Жәлар реизара ашҟа адепутатцәа ралхразы азакәан апроект ҿыц. Уи инақәыршәаны апарламент аҟны иаанхон 35-ҩык, аха алхрақәа мҩаԥгахон апартиатә сиақәеи амажоритартә системеи рыла. Беслан Быҭәба иазгәеиҭеит адепутатцәа рхыԥхьаӡара 55-ҩык рҟынӡа ашьҭыхра аҳәынҭқарра ахарџьқәа ишрыцнаҵо. Апарламент адепутат, апартиа «Аинар» ахаҭарнак Алмас Џьапуеи, апартиа «Жәлар ракзаара афорум» ахантәаҩы, апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршбеи ақәшаҳаҭымхеит апартиа «Аԥсны аекономика арҿиара» иеиқәнаршәаз азакәан апроект. Дара ирҳәеит актәи аԥхьарала ирыдыркылаз азакәан апроект уаанӡа ишалацәажәахьаз изныкымкәа, иара ишалнаршоз зхаҭабзиара ҳараку азакәанқәа раԥҵара. Иазгәарҭеит уажәтәи аамҭазы ас еиԥш алхрақәа рымҩаԥгара асистема аҭахны ишыҟоу. Аполитикатә партиа «Амцахара» ахаҭарнак Гарик Саманба иҳәеит адепутатцәа рхыԥхьаӡара аиҭакразы актәи аԥхьарала ирыдыркылаз азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьарала ианрыдыркыла, ишаԥҵатәу уи ашьаҭа зырӷәӷәо азакәанқәа маҷымкәа. Даҽакала иаҳҳәозар, адепутатцәа ралхразы аконституциатә закәан ԥсахтәуп, уи азы иаҭахуп аамҭа. Аԥснытәи акоммунистцәа реиҳабы Лев Шамба иазгәеиҭеит адепутатцәа рхыԥхьаӡара аизырҳара иӡбатәны ицәырнаго азҵаарақәа шмаҷым. Уахь иаҵанакуеит апарламент аус ахьауа ахыбра арҭбаара, адепутатцәа уалафахәыла, анаҩс тәанчахәыла реиқәыршәара уҳәа аусқәа маҷымкәа. Аԥсны аполитикатә партиақәа зегьы рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Ирыӡбеит ари азҵаара алацәажәара ҳаԥхьаҟагьы иацырҵарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа дааныркылеит анаркотикатә маҭәашьарқәа аҳәаа иахигеит ҳәа ргәы зызҩоз Аслан Ашәба, 1971 шықәса рзы ииз, Аҟәа инхо. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аофициалтә саит. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа излашьақәдыргылаз ала, иаанкылоу Аслан Ашәба изакәанымкәа Москва иааихәеит анаркотикатә маҭәашьар метадон 8 граммк рҿынӡа. Уи идырбалеит аҳәаа дахысны Аԥсныҟа данҭалоз аамҭазы. Иазгәаҭатәуп Аслан Ашәба уаанӡа ашьауӷатә ҭакԥхықәра шидырҵахьаз иҟаиҵаз ацәгьоуразы. Атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусҭҵааратә ҟәша ашьауӷатә ус хацнаркит ари ахҭыс азы. Аҟәа ақалақьтә усбарҭа излаӡбаз ала, Аслан Ашәба ҩымз ҳәа ҿҳәарас иаҭаны даанкылоуп. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека иаарласны аусура иалагоит. Абиблиотека афонд иаҵанакуа ашәҟәқәа ахыбраҿы аремонт усурақәа мҩаԥысуанаҵы аҳәынҭқарратә индустриалтә коллеџь аҿы ишьҭаҵан. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усқәа анхыркәшаха, абиблиотека ашҟа аиагара иалагеит. Уи аколлекциа иаҵанакуеит 600 нызқь инарзынаԥшуа аҭыжьымҭақәеи агазеҭқәеи. Урҭ рахьтә 4500 џьаргьы иуԥымло. Аколлеџь аҿы иахьынӡаҵәахыз иҟоуп аԥхасҭа зауз ашәҟәқәагьы. Аха абиблиотека аиҳабы Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, урҭ аҭыжьымҭақәа зегьы реставрациа рзухоит, иагьалыршахоит раԥхьатәи рхаҿра рзырхынҳәра. Есымша еицеизеиԥшу атемпература ҟалоит, влажность ҳәа ззырҳәо ҟалоит, убри аҟынтәи ашәҟәқәа ушьҭа ироуеит ибзиоу аҭагылазаашьа. Дара рықәыргылара, дара иааиуа аԥхьаҩ имаҵ аура хәыҷык ҳадхалоит, избанзар оборудование иааиз иқәыргылатәуп, убри аҟынтә аамҭа агоит уи шықәсыбжак рҟынӡа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ауаажәларратә еиҿкаара жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аҳамҭақәа рзыҟанаҵеит. «Иҟәышу акласстә ӷәы» захьӡу аҵара процесс аҿы ихәарҭоу аҭыӡӷәқәа ԥшьба ҳамҭас иаҭоуп Гагратәи алицеи-интернат, акы аҵара министрра. Иҟәышу акласстә ӷәы аҵара апроцесс аҿы ицхыраагӡа дууп. Иара арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирнаҭоит еиуеиԥшым алшарақәа. Идыруп ахәыҷқәа аинформациа лабҿаба ианырбо иаҳа ишрыдыркыло, уи инаҷыданы аинтерактивтә маругақәа аинтерес рыҵоуп. Ари аҩыза ацхыраагӡа цырак 4000 доллар рҟынӡа иаԥсоуп. Дара рыхә ахьыҳараку азы аԥсуа школқәа рҿы макьана иҟам аҭагылазаашьа ас еиԥш иҟоу акласстә ӷәы ала аҵаратә процесс амҩаԥгара. Гагратәи алицеи-интернат акәзар, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауаажәларратә еиҿкаара жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ҳамҭас иарҭеит ԥшьӷәык. Уи инаҷыданы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иаҭоуп класс ӷәык. Ҳара аԥсуа жәлар ҳаԥхьатәи 100 шықәса иаҳзаалакгьы миллионла ҳазыҟалаӡом. Иҳамоу ахәыҷқәа ҳаԥхьа иааиуа адыррала, ԥышәарыла шьаӡыҟаҵаны иҟазар ҳара ҳазегьы иаҳҭахуп. Убри аҟынтәи ҳаргьы иҳалшо хәыҷыла ҳамҭа хәыҷы шәаҳҭар иаҳҭахын. Избанзар иахьа Аԥсны ашколқәа иахьабалак интернетла, компиутерла, адунеи технологиа рыла еиҿкааны иҟазар, ҳазегьы иаҳҭаху убриоуп, зегь раԥхьа шәаргьы ишәҭаху убриоуп. Сонар Гогәуа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба афонд ахьӡала ианишьеит аҳаҭыртә шәҟәы. Аминистр аҳамҭа ахә ҳаракны ишьеит. Иахьа аҿар аҵара-дырҵара азыҳәан еиуеиԥшым ахархәагақәа ухы иаурхәалароуп, аха урҭ зегьы ҳҵаҩцәа ишырҭаху еиԥш рнапаҟны иҟам, ҳзылхәдо рацәоуп. Иахьа иҳауз аҳамҭа ҳхы иархәаны сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аҵаҩцәа рдырра аизырҳара азыҳәаны цхыраара ӷәӷәаны иҟалеит ҳәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонар Гогәуа иазгәеиҭеит, арҭ ацхыраагӡақәа аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра есышықәса ҩба-ҩба цыра ҳамҭас ишарҭало, анаҩс урҭ раионцыԥхьаӡа еихшаны ашколқәа ишрыҭаху. Альбина Жьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынра аԥхьатәи амза ҳҭалеит. Сынтәа егьырҭ ашықәсқәа раасҭа еиҳа ахьшәашәара аҿалеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, Аԥснытәи ашьхақәа метрк инареиҳаны асы рықәнаҵахьеит. Иҟоуп ҭыԥқәак алаҟәырақәа рахь асы ахьлеизгьы. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа ҟарҵеит ҳкорреспондентцәа иахьа ашьыжь Аҩада Ешыра ақыҭан. Аӡынра ҳашҭалазгьы уи шьапы ӷәӷәала иқәымгылац амшын агаҿа. Аԥсны ашьхара иахьаҵанакуа асы бзианы ишьҭагылахьеит. Агаҿахь акәзар, аҳауа еиҳа аԥхарра аҵоуп. Ашықәс ҿыц сыла аԥылара ҳтәыла уиаҟара иаҟазшьам. Аха Аԥснытәи аклимат иазҷыдароуп аҳауа аиԥшымзаара. Агаҿа амра аныԥхо аамҭазы, хараны ашьхарахь асы ауеит. Уахь изымцо, асы еилаҳауа зегьы рзы ҳҭыхратә гәыԥ аҽазнашәеит уи иахьауз аҭыԥ аԥшаара. Уи азы хара ацара аҭахымхеит. Амшын аҿынтә 600 метра аҳаракыраҿ иҟоуп Уазабаа зыԥну ашьхара, Ажәҩанхәы ҳәа изышьҭоу аҭыԥ. Уажә ара асы ҳалагылоуп, аха уаҵәы-уаҵәашьҭахь амшқәа бзианы еилгоит, аԥхарагьы ҟалоит. Иахьатәиала аԥхара араагьы иахьа хьҭоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, ԥхаррала 5-7 градус иԥхароуп, уахынлагьы уамак илаҟәӡом, иааиуа амшқәагьы ҳгәы иаанагоит ахьҭақәа, хьшәашәара бааԥсык, мшцәгьак аабаӡом. Ара иауаз асы маҷгьы ишьҭагылахьан. Зырахә аазцоз анхаҩы дыццакуан иҩныҟа. Имхы ҭаигалахьеит, амш ԥырхага инамҭеит. Аҳауагәаҭаратә маҵзура аиҳабы иҳәеит, иааиуа амшқәа рзы аԥхара шыҟало, амш шыбзиахо. Амра Амҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа ақәыӷәӷәара ҳаракы. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ихьшәашәарахоит. Аҳауа ԥхара лаҟәхоит ҽынла 8 градус рҟынӡа. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа ақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 6 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 0 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 0 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла градус, ҽынла 5 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 0, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла градус рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 6 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 0, ҽынла 7 градус. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, декабрь алагамҭазы аџьҵлақәа рҿы ашьазҭа хәыҷқәа жәбозар, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала амшеиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.